जय धर्मेस। एंग्है नामे बिरसा उराँव, पद्दा सुरसा, मांडर, राँची। तो इन्ना किसकानी जतरा गही बसुल्ला हिके, तो एम इन्ना किसकानी पद्दन बरचकादम। तो इन्ना नम्है पूर्वजर जो किसकानी जतरा लबकाचर, एकासे लबकाचर, अदी ही ई पद्दन ता नम्है कोहा भइस अक्कुन तेंगोस कि एकासे किसकानी जतरा लग्गालिया, और एकासे पूर्वजर लबकालियर, और लबकाना एन्दरा उद्देश्य रहचा, तो नम्है पुराना पच्चा रीति रिवाजन तेंगोस। तो एन अक्कुन परिचय देते हुए, ई पद्दन ता प्रधान से, ग्राम प्रधान से, आस तंग्है नामे तेंगा ती तेंगोस इस्ता कहानी, जतरा गही कहानी। तो हिंदी के थोड़ा सा। हाँ, जतरा कहलेन ता हिसाबेन ती रीझ ढंग ही ओथरकाचर, ये किसकानी नू बहुत गेच्छा गेच्छन ती चौगुड़ दिन ती खोंड़हा बरालिया। लॉकडाउन चलते। डेढ़ डेढ़ दू दू कोसेन ती खोंड़हा बरालिया। जेठे जतरा गही नामे तरते किसकानी और कातिक जतरा गही नामे गने मुड़मा, अइसन दुए ठो जतरा। तो जतरा ईद बहुत मना भैयारी करते बरालिया, काम यहाँ लेकर बरालिया। खोंड़हा अपने आप बरालिया। अपने आप बरालिया। ईद रहचा, बिसु सिकार गही उलगुलान भीतर ते इसन बैठकी मनालिया, बिसु सिकार गही झगड़ा झाटी निसन तो नम्है आदिवासी समाज गही इसन जो कमचकाचर व्यवस्था। उलगुलान, मतलब, आह्वान नना की इन्द्रिम ही बात बना दी, सिस्टर उनको हाँ, हाँ, इस्ते के मने जनी शिकार, जनी शिकार, ये कत्था पाड़ा गही इसन रहचा, मतलब, किसकानी जतरा नू बैठकी उक्कलियर, खोंड़हा वालर, होरमा खोंड़हा वालर, और इसन विधि विवासन कमालियर, जनी शिकार मंजा, एकसानुम लड़ाई झगड़ा निंग्है बारे का अनुसार कि ये जो किसकानी जतरा लग्गालिया, तो हुरमी ने तो खोंड़हा से बरालिया, तो तमाम पद्दन तो होरमा बरालिया। और इसन नम्है धरमन और समाजन बछाबअना बात विचार मनालिया। बात और विचार अस्ते नम्है शुरुआत हुरमी मनालिया। हाँ। कालिया कि इन्ने इसन नन्ना आगे। बैठकी उक्कलिया। ताला रहचा। हर एक पद्दा गही काम खटरका रहचा। लेकिन अक्कुन इन्द्रा हूँ याद मल्ला कि इन्द्रा इन्द्रा एका एका पद्दा गही पद चिचका रहचा। तो जैसे चूंद रहचा है, मैं राजा पद्दा। तो राजा पद्दा गही ओन्टा इसन ढूंढा हरर कि राजा पद्दा हिकौ तो और अदिगी किया ओन्टा कमिश्नर या इन्द्रिम कोर्ट मनी, इन्ने तो अन्ने मल्ला, खाली डाड़ा लेखा छिंडरका रहचा, ईस डौड़ा कुत्तोस, ईस पटरिया कुत्तोस, ईस पान खच्चिओस। हाँ, इबड़ा एन्ने एन्ने टाइप गही रहचा, लेकिन जैसे विलेज नोट नू बाचर की हुरमी लिखरका रई, लेकिन विलेज नोट नू इन्द्रा मल्ला। आर अंग्रेजर खाली कछनखरर कि तुम लोग ई पैला को क्या मानता है? 1 किलो में ई पैला कितना छटा, कितना ग्राम, इन्ने लिखरका रई। से ले खास भेल्लु विलेज नोट नू मल्ला। अच्छा, हाँ, एन बुद्धदेव कुजूर, गाँव केसकानी कुंभा टोला। एन प्रधान से ने थोड़ा सा ओन्टा सवाल मेन्ना बेद्दन। ई जो केसकानी जतरा इवंदा जो लग्गालिया, इवंदा भारी संख्या नू लग्गालिया, ई धीरे धीरे एकासे लुप्त मंजा, अदिन थोड़ा सा तेंगो। हाँ, लुप्त मंजा, जैसे झड़ी बरचा, पखना चेप बरचा, ताका फूली बरचा, मन्ने मास सरा, आ बीरिन तीम इस्ते के छिंडरर केरर। आम। अच्छा, 1962 नू आ बीरिन तीम अपन अपन पद्दा नू लगाबअना शुरू नंजर। आ गेच्छा ने कालो, चिंया गे का झड़ी ताका फूली नू बार की धीरे धीरे खटरर केरर अपन अपन पद्दा ने गुट्ठी। कथन रोकदा, एम हमें निकाल काम। किसकानी जतरा ना उल्ला बहुत ज्यादा चेप बरचका। हाँ, बहुत। और नम्है जितना नाल टोंका होरमी मतलब बराबर मंजका। बराबर मंजकाचा और इन्ना गोटे पूर्वजर याद रअनर। हाँ, और ख़द्दारिन तेंगनर कि किसकानी जतरा जो बरा नगड़ा बहा के चल गया पुल पर। तो मुड़मा पुल भी साइड में यहाँ दाम में किसकी रहचा। चेपेन ती पहले। चेप बरा। एन मुड़मन ताई दान। हैं तो सरद बरचका दान जान। जमन खदिन इकदन बाबा। ना, हमें उनके दिन कोई का। ए, बुनगाराव नामे के। तो साल में निकाय सन की किसकानी जतरा नू ढांक डमा बोहा आर की चिलकी रह जा। पुल गुसन। इवंदा झड़ी बरचा, अबड़ी छोटे छोटे रहचकम। तो नीम गा सियाना रहचका, तो अदी गही बारे नू तनकुन तेंगा चिआ। अदिन ती, अदी गही बारे हूँ तेंगलदन, अदी गही पहले देसबली में बड़ा मुल्ली रहचा। मल्टी मांडरेन ता असन खोंड़हा ओक्कल यर बरार की मने अड्डा मड़ालिया। हल्का मने खोंड़हा चोनन ती पहले उन्होंने अड्डा असन जमाबा लिया। तब असन उम्बलर या पेशाब नंजर तो भांवरो बसचकी रहचा देसबली नू, पुजारी देसबली अड्डा। तो भांवरो बसचकी रहचा तरा मुरुक उतगहर रहोर मारे। गोट्टा जतरा टोंका आलारिन उतगहर रहा। छिती छान बोंगर केरे रे। हाँ। सही बात, बात। ताले फिर अदी गही लगातार ख़ोख़ा नू झड़ी बरचा, पखना बरचा, ताका बरचा, मन्ने मास एसरा, आ बेड़ा नू टटख़ा मुरुक जोर खंजरकी रहचा। बे भारी एतना जोर तूफान हूँ बरचा कि होरमा खोंड़हा खोंड़हीर अम्बा अम्बा एकसन छिती छान। नेखा एड़पा नू कोरचर तो अड्डो मनखा लेखा गुइसली लेखा एकदम कोरचर। तो अक्कुन ईद दस निमेंदन निम्है बहरी राज के आदिम तेंगा दे, निम्है पचन तेंगा दे, निम्है नम्है जतरा जिन्ना इसके बसी लपकाना उद्देश्य और जो थोड़ा सा जोर से कर लो ना, मसाला में पीसा था ना, जोर से। ये बगा बरआ लिया और इसन तरीका से इसन मिलाया कि जतरा लपका लेकर अंदर ही ढंग रहा लिया, आधा अंदर प्रेम मना लिया, थोड़ा कम करेंगे, बोलो। प्यार मना लिया, अबड़ा कत्थन तेंगा आपस में और इन्नन ता उल्ला और पहले ता उल्ला निंदरा फराक रई और इन्ना नमागे नन्ना चाहिए, मन मन्ना चाहिए। नहीं, नामेन तेंगते हुए थोड़ा। तो एंग्है नामे बुद्धदेव कुजूर, पद्दा केसकानी कुम्बा टोला, मांडर प्रखंड। एन एंग्है आयो बाबर की तेंगना गूटी, नम्है गा कोई पहले की कोई रिकॉर्ड मा रहचा, तो एंग्है आयो बाबर की तेंगना गूटी की अनुसार नू 1962 नू एंग्है यही मई महीना नू पैदाशी रहचा। और एन गा अगु जैसा भी पद्दा नू पटकल इचकम और रेलवे नू केरकन, छत्तीसगढ़ नू रहचकन, 35 साल, अदी के बाद इता। लेकिन ई मझी नू बरआ लक्कम, जब एम्है एरते गूटी नू, मने जो केसकानी जतरा जो लग्गा लिया, आ खना कम से कम एंग्है ईरका नू कम से कम नई परनो भी 10-15 खोंड़हा बरआ लिया, मने जैसे अक्कुन जो चोंगा लिया बरगड़ी ता रंपा चंपा लेके पूरा जतरा कुटा पूजा ना लिया तो मुड़मा, बराम्बे, इतरा सेवाड़ी, चूंद, करगे, खुखरा। ये पुरियो। सेवाड़ी, करगे, पुरियो, इज्जुन ते कालाई मांडर, बुढ़ा खुखरा, सुरसा, मुड़मा, तो चारों तरफ से मतलब खोंड़हा बरआ लिया। कम से कम नई परनो भी एंग्है ईरका नू 10-15 खोंड़हा गा बराम लिया। हाँ, लेकिन ई जो आंधी तूफान जो मंजकी रहचा, अदिन गे एन बलदन, अदिन गा माई करादन, लेकिन ई जो एंग्है ईरका नू, इसन मने इन्दा धूमधाम से इसन जो खोंड़हा जो बरआ लिया और इन्दा जो जतरा लग्गा लिया, लेकिन इन्ना धीरे धीरे कानूम कानूम अक्कु मने विलुप्त मन्नुम कालगी और धीरे धीरे पद्दा पद्दा अपन किनारे किनारे जतरा गुट्ठी लगाबालनर, जैसे अगु मांडर नू असन लगाबालनर, धौंटा टोली नू असन लगाबालनर, सेवाड़ी मतलब, ता इहे असन। माने ई जतरा लग्गा लिया, होरमर मिल के बरआ लिया इस्ते गेले। और जब चेंप बरचा बहुत जोर से, और अब की इसन गुट्टा नम्है नींदा ती फुल मंजा केरा, और नम्है मुड़मा पोल दी, आ यंत मिंजन तम्मे केरा बात है सिंगनर। तो अबरिन ती अपना अपना जतरा पद्दा अपन लग्गना शुरू नंजर। हाँ भाई, अन्ने, अन्ने। नहीं, आदिम तो बात रई, जो बात रई कि मने 1962 नू एंग्है जैसे होरमर जैसे नम्है जो बुद्धिजीवी जो रहचर पद्दा नू, आर तेंगा लियर कि मने 1962 नू इसन जो चेंप झड़ी और उन्नी बरचकी रहचा, तो आ साल दिम एंग्है पैदाशी रहचा। मतलब, से ले एंगा के असली का कत्था मना लगे, जतरा पहले इसन होरमर बरआ लिया, और इसन मान बरना, केसकानी जतरा चेंप बरचका डर था, तो मान बरआ ती अपन अपन पद्दन लग्गना शुरू नंजा। हाँ। नहीं तो उसी इदिन, साल अंते नहीं तो इदिन तो एन बात ना कम मन्नुम केरा। एंगा के 1962 नू ही पैदा मंजकी रई और 1962 नू आ अपवाद मंजा, ते ले एंगा के हमला मालूम मलना। धीरे धीरे कम मन्नुम केरा। धीरे धीरे कम मन्नुम केरा। और ओन्टा रई, एन बल। धीरे धीरे कम मंजा जतरा सेंदरा इतरा नम्है अगुवर बरचर कुँड़ुख़र गही अगुवर। चूंद जतरा पूर्णिमा नू लग्गा लगिया, केसकानी जतरा पंचमी नू लग्गा लगिया। लेकिन अगुवर बरचर नम्है कुँड़ुख़ अगुवर और बाचर की जतरा सेंदरन अम्बा लगाबा, पढ़ा लिखा नना, अदिन हूँ डंडी पाड़का नर। तो आ डंडी नू पाड़ा चिआ। हैं? आ डंडी नू पाड़ा। जातेरा नम्बा कला भैया रे, जातेरा नू खातेरा रा, ई रे, जातेरा नू खातेरा रा। ले वाला रा जातेरा